Yap khân pre, năng ai khân păng ê hŏ ôp năp sa ôh jêng. Jêh gâp mĭn lah khân păng đă yap kơ kơi đăo, khân păng lŏ tât yơk mbah ndrel đăo, he mbơh sơm âk đŏng. Mâu êng ma păng ôh jêng, yơh bu ăp oh nô he ƀaƀă mâu hŏ kơ tât ma ngih Brah kơ ma yơk mbah ndrel, păng ngih Brah aơ. Ngih Brah aơ lĕ mâu jêng lah he, yơh mâu jêng, lĕ mâu phung he, lah păng kơt ngih Brah he, mâu ôh ngih Brah gâp, yơh. Sang Ơi Adai, sang Ơi Adai, ƀu djơ̆ sang Ơi Adai kâo. Lah kơt nê, sang Ơi Adai, ƀu djơ̆ sang Ơi Adai ƀing ta ôh, nê sang Ơi Adai. Aơ jêng ngih Brah Ndu, nê mâu jêng ngih Brah Ndu he. Yơh ngih Brah Ndu jêng ngih Brah Ndu, lĕ mâu he tâm rnglăp ndrel, yơk mbah ma Kôranh Brah. Ma kơt ngăn, he mbơh sơm tâm Kôranh Brah kơl, ngih Brah he hŏ ay cho hăn sưng. Yơh, ay cho. He mĭn lah, jêh năp âk lơn, ring lơn, Kôranh Brah jêh lah oh nô he. Lah ueh đŏng bê nơh, tâm kan jŭr dă kon se khân păng ăn tâm du nar. Ƀaƀă he dơi tât ta saơ hơi nau kan khân păng jŭr dơi nau, nơm leo khân păng. Gâp mĭn lah ma nglay săk khân păng mâu ru ôh jêh. Yơh ri nê tê nơh nau lah kan. Khân păng srôh ăn nar nê, kơt ma leo kon he sau he. Ăn nau tê, nau rŭng tê nơh. He kơt mbơh sơm âk đŏng ma kon he sau he, jêh ri khân păng têh kuŏng mâu knŏng lah. Lôch têh nê khân păng thôm lôk rŭ mê, jêh lah. Tâm bar mông, kuăl păng sa. Tât tâm păng jêh ri, lah ueh ma ngih Brah he. Nau kơt kơl ma bu ăp đêl. Nau kơt kơl ăp đêl. Lah ueh ma oh bu samƀŭt, mi samƀŭt đŏng vơt rom. Sa lôk kơt nê, lĕ mâu jêh hên sa ndrel. Lah ueh ma Kôranh Brah, kăp kơl ăn đŏng, tâm nau jêh năp ngih Brah he. Gâp mĭn lah he tâm chră băl tay, kơt ma kan, nau jêh năp aơ, ueh lơn, maak lơn, kơt mĭn nau he kan, jêh năp aơ. Yơh lôch khay 8, khay 9, khay 10, khay 11, kơt mĭn ma he bơ̆n Thanksgiving. Khay 12 he Noel, năng ai lah, nau jêh năp aơ, he mâu tâm chră lĕ nau kan nây ma Brah, nau Thanksgiving, nây ma nau Christmas this year. He pray all that is we have planned for this year. He mbơh sơm ăp nau nây ma Kôranh Brah kơl. Ôi aơ đŏng gâp mĭn lah nau Brah Ndu ngơi dơm ta kalơ nây mâu lĕ mhe. Gâp mĭn lah, năng ai nau Kôranh Brah nti ăn nau ma he, năng ai nau Kôranh Brah he vay tăng ăn he dơm. Bunong he bi trôn vay lah nê he vay tăng nĭng. Thì phân đoạn này chúng ta thường nghe hoài. Nhưng ngày hôm nay chúng ta chỉ là cùng nhau hâm lại để Kinh Thánh này có thể đâm sâu vào lòng mỗi người chúng ta. Nau Brah Ndu ngơi kơt ma păng lah, kơt ma rih tâm he jêh ri jru lơn. Nau Brah Ndu ngơi lĕ mâu lĕ mhe ăn ma phung he, năng ai khân ay tăng tâm phung nti, nơm nti, Kôranh nơm nti, păng nti, năng ai lah ring lơn. Jêh ri rah vah lơn khân ay tăng. Geh tơ̆ nây khân ay mâp iăt ta YouTube, nơm nti aơ, nơm nti ri. Ri gâp tâm ban đŏng, gâp vay oh iăt nơm nti aơ, nơm nti ri đŏng. Jêh lah, păng ma bêch, he pap êng, jêh he iăt. Geh tơ̆ kah ngăn, geh tơ̆ mâu. Gâp mâu gĭt oh nô he. Thì thói quen dần rồi. Mỗi người chúng ta thói quen, có người thì mở nhạc trước khi ngủ. Có người thì nghe đọc Kinh Thánh, có người thì nghe mục sư giảng. Tất cả điều đó tốt nhất cho mỗi người chúng ta tập làm quen, có người chúng ta phải coi phim trước thì chúng ta mới ngủ được. Thì cái gì hay, cái gì tốt cho đời sống thuộc linh á, nên áp dụng. Còn cái điều chúng ta không tốt cho đời sống chúng ta thì chúng ta nên bỏ đi. Thì điều này he saơ lah ueh Kôranh Brah, he nti ndrel aƀaơ mâm ƀư. Nau geh aƀaơ lah ring jêh. Nau geh aƀaơ, he geh tâm jay, he wifi, he dŏng YouTube. Mâm dơi he ŭch dơi ri aƀaơ kơt nây, nơm bu geh phone he mâu geh kơt aƀaơ. Lah ueh Kôranh Brah, he pơk ndrel ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi, gâp mĭn lah khân ay nau blang dŏng êng êng, gâp dơm ta nây. Ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi Luka, nkô̆ 15, trong 11 tât 24. Nau he ŭch tâm pă ndrel ôi aơ. Gâp dăn răk ta aơ, jêh ri he uănh ta kalơ, mâu lah kơt geh tâm samƀŭt uănh ta nây. Păng lah pô aơ: Du huê bunuyh păng geh bar hê kon bu klâu. Nơm oh ngơi đah mbơ̆ păng pô aơ: Hơi mbơ̆, dăn tâm pă ma gâp drăp ndơ may mra ăn ma gâp. Jêh ri mbơ̆ tâm pă ro ma bar hê kon păng. Geh djê̆ nar oh păng ndjôt lĕ drăp ndơ hăn du ta n'gor ngai. Gŭ ta nây, sông sa pâl rlưn blă blơ dŏng lĕ drăp ndơ. Trôch nâm dâng đŏng. Tơ nŏk lui, trôch nâm dâng nây. Tơlah păng hŏ dŏng lĕ jêh drăp ndơ, tâm n'gor nây geh nau ji ngot têh. Yor ri păng kơpah kơnap, păng ŭch hăn kan bu tâm n'gor nây. Bu njuăl păng chiăp sŭr. Păng ŭch sa tôh siăm sŭr sa ăn hơm. Ƀiălah bu mâu ŭch, bu mâu ăn păng sa ôh. Pô ri păng gŭ mĭn pô aơ: Tâm ngih mbơ̆ gâp geh âk ngăn phung pah kan. Ndơ sông sa âk rmeh. Ƀiălah mâm gâp aơ khât ji ngot. Trôch nâm dâng đŏng. Trong 18 tât 20 ta nây. Gâp mra dâk hăn plơ̆ sĭt ma mbơ̆ gâp. Jêh ri lah ma păng: Hơi mbơ̆, gâp ƀư tih jêh đah trôk jêh ri đah may. Mâu khư kuăl gâp jêng kon may đŏng ôh. Dăn may kơp gâp jêng du huê bunuyh pah kan may. Păng dâk hăn ma mbơ̆ păng. Dôl păng hôm e ngai, mbơ̆ păng saơ păng jêh ri bêng ma nau yô̆ nach. Păng nchuăt ran ŭt ta tô ko jêh ri chŭm păng. He trôch nâm dâng đŏng. Kon lah ma mbơ̆ păng: Hơi mbơ̆, gâp ƀư tih jêh đah trôk jêh ri đah may. Mâu hôm khư kuăl gâp jêng kon may lŏ ôh. Ƀiălah mbơ̆ păng lah ma phung n'hat na: Hăn gơnh sŏk ao yar dŭt ueh nsoh ăn păng. Ntrŭp rgên ta nglau ti păng, jêh ri ntrŭp ntâu jot ta jâng păng. Sŏk hom ndrôk lay gŭch ma păng. Ăn he sông sa răm maak. Yorlah kon gâp aơ khât, ƀiălah aƀaơ dâk rêh jêh. Păng roh, ƀiălah aƀaơ lŏ dâk rêh đŏng. Jêh ri khân păng sông sa răm maak yơh. He trôch nâm dâng, jêh ri răk nau Brah ngơi trŏng tâm pe ntil nau ngơi. Chăn he dâk ndrel, please, please. Yorlah kon gâp aơ khât, ƀiălah aƀaơ dâk rêh jêh. Păng roh jêh, ƀiălah aƀaơ lŏ dâk rêh đŏng. Jêh ri khân păng sông sa răm maak yơh. Bar, pe. Yorlah kon gâp aơ khât, ƀiălah aƀaơ dâk rêh jêh. Păng roh jêh, ƀiălah aƀaơ lŏ saơ đŏng. Jêh ri khân păng sông sa răm maak. Nau English đŏng. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and found. So they began to celebrate. Nau Yuăn đŏng. Vì con ta đây là chết mà nay lại sống, đã mất mà bây giờ lại sống. Luka 15. Tâm ăn nạp ria tâm nau mbơh sơm. Ơ Kôranh Brah, ma khôn ngoan, nhên mô ngăn. Mpôl phung kon văch ta năp Brah Ndu, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Ŭch iăt nau May ngơi. Nau May ngơi jêng nau ngơi Brah. Nau May ngơi đŏng jêng hŏr nâm bu đao bar măt. Ntŭp găn tâm nuih n'hâm mpôl phung kon. Nâm bu nau May nti. Sôt, jru, gŏ, kreh tâm ăp nơm, ăp nơm mpôl phung kon. Lah ueh ma Kôranh Brah, khă tơlah nau May ngơi jêng sôt hŏr. Ƀiălah mpôl phung kon mâu du, mâu nchuăt. Ƀiălah hên lŏ văch ta aơ, ŭch iăt nau May ngơi. Sâm nti kon lor lơn. Pă rhi, kloh rah văt, tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Gay ma ăp nơm, ăp nơm mpôl phung hên kâp iăt. Gay ma hên sŏk dơn, nhôt prăp. Gay ma ăp nơm hên jêng neh ăn đŭng nau May ngơi tŭp hon klei jêng ma Kôranh Brah nơh. Gay ma rnăk sa, gay ma ăp nơm hên geh nau chroh văch ma đêk. Jru hon reh. Lĕ ntil nau tât rlong uănh mâu dơi ma, yorlah phung kon geh jêh nau May ngơi. Sâm nti kon, lĕ ngôi jêh hên ti kĭt rmăng. Kon nhhơr siam kô̆ trong aơ tâm ti Kôranh Brah. Lĕ ngôi phung oh nô kâp iăt tâm ban lĕ. Jao lĕ tâm amoh Kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Nau yơh ta đây, thì gơm nau ngai chi mah ma tum nau. Mâu dơi pă ma tum ô. Thì gơm bân lai, mâu tăm pă ma tum nau. Nau ah Kôranh Brah mâu ah hên nti jêh nau Brah ngơi. Tâm nau pơh nơh, phung druh ndăm đŏng gâp saơ i nau Brah ngơi. Năng ai nau kon druh ndăm nơh đê̆ mông mâu tŏng ôh nau rblang gay ma âk lơn, rĭng lơn. Nar aơ đŏng gâp mĭn lah mâu lĕ tŏng, ăn ma he gay ma săp tŏng, he iăt gâp mĭn lah he srôt. Iăt jêh ri nchih tâm samƀŭt nê, gay ma sĭt ta jay, kơt nây lah uănh âk lơn, mĭn jru lơn. Gay geh mông i kri đŏng păng mâu lah mâu geh. Tât ta jay nau êng nau êng nau lah kan êng êng đŏng, iPhone, iPad, êng nau ngao ta ri, piăng mâu sĭn, piăng mâu sĭn. Lah kri uah đŏng. Yơh ma he ăn ndơ i he uănh đŏng ri, uănh đŏng, ndơ ba uănh đŏng, kri uah, nô, jay ma ndâk jêng, tâm nau i jêng, uănh jêng, ma uănh đŏng. He saơ trong tâm ăn ma he. Nau nkoch bri aơ. Tức là dân đây là câu chuyện này. Trong sách Luca đoạn 15 câu 24, câu chuyện mà một người, hai người, trong gia đình có hai người con. Một đứa con muốn chia tài sản, một đứa con thì ở lại. Du huê nơm kon i tâm pă drăp ndơ nây, jêh ri păng he saơ nkoch bri ta aơ. Sŏk drăp ndơ nây.